Ka mebe wonti ido po je di tienuna. Tutu kumbana ilawa yangi tien kalan, kalan, kalan. Yamba ka me kalama tienuna. Indomie po bana, Indomie po bamba ka me kalan tienuna. Dina te Father's Day ya te ka firi tie sia. Ntien tabani ya. Tabani ya na o. Ntien tabani ya. Nyan tien kalan ne yen kunkwa. Kalan yen kunkwa. Yungot. Mi gbeni yambia tien chincha. Mi nyi chincha min tien but. Dina tie dina. So yimba ka mi be wonti ba tie kalan biong ma ila tutu kuna. Atu tien wan ne na. Atien wan no form ko ne na. Alawa tien, atien wan tam point three ne na. Nlo min tien kalan ne na o. Alawa ko. Nyan tien kalan ne na. Ibe si amba igole. Nyan tien kalan ne na. Kalan. Yimba ka me kalan tienuna. Ka me kalan tienuna. Amba da kul ka dame ajab kam firi tien sia. Pumba tien lamba jom yon tien ka pat. Ka tien change wu. An wani ne yemi. Sure. Jab kul ka wa o. Jab kul ka wa. An tien kalan ne, kalan. Mangala kalan mangala iti. Ewa tien. Wan chan ka me ba tie kalan biong ba. Trum ye wan tie, wan tie na. Aha. Wan tien kalan ne na. Kalan. Yes. Tien kalan. Kalan. Nte kalan ne o. Yo. Yimba lon kalan mamu ngan ka me ba tie biong ba ka tie kalan mama. Ikpan lon bi wonti. Jese Indomie mbang kwa ya keme. Jese Indomie kun kwa ya keme. Ati kwa kan fitien kalan. Kalma. Kan fitien kalma. Ya tie pue. Kan fitien kalan. Awa. Kan fitien kalan. Mma bile na o. Ina na na ne ba. Ila kalan na. Ila kalan na. Ha? Tutu na jim pwe nga ila kalan na. Ha, kalan na. Yang wan ni, yimba ti pwe nga ka gifin tie kalan na. Kalan ne kan tie na, jua tie, jua tie, iban na. Ikate.